Praise the Lord. Thank you, Jesus. Soutik mwahu, soutik kapai ong koaros me pil pahn iang ketido soutik en rahn wet. Amen. Pwe kitail en pil ehupene nan sapwellimen Koht mahsen ong kitail, eh? Koht ih me mwahu ansou koaros. Ansou koaros Koht ih me mwahu. Hallelujah. Pil men pwurehng towei rahn mwahu ong kupwur akan koaros me pil ketidahr. Kamehlele me kitail kin kasik me I kin mwoalda pohn live, ahpw kitail pahn kin koul, eh? Praise the Lord. Ahpw mahsen ieu me ni ahi pil wie wadawadek nan pwuken Sohn, I wie mihmi nan pwuken Sohn, rahn wet I kanekehla pwuken Sohn, eri ni ansou me I wadawadek lel nan 18, irelaud 18, ansou me Piter kamahmkihla Sises, eh? Ansou me e deny. Hallelujah. Eri I pil wie meditate seli, irehte ni ahi pil wie alialu seli nan imwet. Soutik wet pwehki uhdahn I kokonohp me I pahn douda pwe kitail pahn koul, eh? Ahpw mahsen en Koht pohn ahi mour me pidada lapin lokaia denial, eh? I kihdier ni ahi topic en wasahn. Amen. Kapinga Koht, kalahngan en Koht pwe nan omwi mour, kaselehlie maing, welcome komwi. Lapin lokaia me denial, deny, me kitail mehn Pohnpei kin koasoia kamahmw, eh? Kamahmw. Ih me laud me I wie meditate ni ansou me Piter me wiahiong en Krais, me kin pil karani ih, nan ansou kan me pil kin kasalehda uwen ah pil kin loalopwoat, kin karakarani seli Kauno. Ahpw lel ansou ehu me e kamahmkihla Kaun Sises menet, eh? Eri kesempwalki lapin mahsen wet me pidada kamahmw. Komwi oh ngehi kitail kak koasoia ansou da me kitail kin uhdahn kamahmkihla mehkot ieu, de kitail kamahmkihla aramas emen. Ke kak pil pein tohk sapahl ni ahmw mour, soangen ansou da me ke kin mihla nan soangen irair wet, eh? Maybe nan ansou pwukat me kitail pil iang wie kadkadehde mahsen en Koht, me mie atail ansou me kitail pil kin kamahmkihla soahng kan me pidada pwihn ehu de padahk ehu de soahng ehu sohte pilipil me kin alehda atail kak kamahmkihla, eh? Kamahmkihla dahme mehlelo, eh? Eri kapinga Koht, kalahngan en Kauno. Soutik en rahn wet, I kamehlele me lapin lokaia denial de kamahmw, e kin kadehde me kitail kin soik dahme mehlel, ahpw kitail kin kihlong dahme likamw, eh? Pwe ansou me kitail kamahmkihla oh kitail soikalahr, kitail katohrelahr dahme mehlel, ahpw kitail uhd koasokoasoia dahme likamw. Amen. Pwehn pwaindi dahme mehlel, eh? Praise the Lord. Eri kilang nan pwuhk sarawi e pein kadehdehiong kitail nan Sohn 18. Ma kitail pahn, ma mie noumw pwuhk sarawi ke kak pahkada. Amen. Ke kak kohla nan Sohn 18. Sohn 18. Okay. Ansou me irail saliedi Sises, eh? Nan Sohn 18. Nan 15, nan 15 kohla, wasao me kadkadehdehiong kitail duwen Piter a kamahmkihla Sises, eh? 15 pahn wadekohng kitail, eri rong, rong. Rong mwahu, dahme kitail pahn rong pana soutik en rahn wet sang nan mahsen en Koht, e nda, Simon Piter oh pil emen tohnpadahk, ira ahpw idawehla Sises. Eri pwehki samworo lapalapo ese tohnpadahk teio, ih me e iangki Sises ketilong nan palahng en tehnpas en samworo lapalapo. A Piter uh liki limwahn wenihmwo. Eri tohnpadahk teio me samworo lapalap eseo, ahpw pidohi oh koasokoasoiong lidu me sinsile wenihmwo, oh kahluwahlong Piter loaleo. Amen. Eri tikitik 17. Lidu me sinsile wenihmwo ahpw idek rehn Piter, Kaidehn kowe emen nein ohlo tohnpadahk ko? Piter ahpw sapeng nda, Soh, kaidehn. Eri lidu ko oh silepe ko soundahr kisiniei kis pwehki ah koapoahu. Irail eri kapilpene oh wie rangarang wasao, oh Piter pil iang irail wie rangarang. Amen. Kaidi sang, e dene. 19. Samworo lapalapo ahpw kalelapak rehn Sises duwen sapwellime tohnpadahk ko, oh pil duwen sapwellime padahk. Okay, se pahn kaidi. Lel 25, eh? 25. Piter eri wie keskesihnenda wie rengreng. Irail ahpw ndaiong, "Kaidehn kowe emen nah tohnpadahk ko?" Piter ahpw sapeng nda, "Kaidehn." Ladu en samworo lapalapo men, kisehn ohl me Piter pelesangehr salengo, ahpw idek, "Kaidehn kowe me I kilang ah iang ohlo nan mwetuwelo?" Piter ahpw pil pwurehng kamahmki, oh ni ahnsowohte malek emen ahpw kokoaroht. Amen, eh? Kilang, Piter ahpw pil pwurehng kamahmki. Hallelujah. Dahme I men wadohng kitail wasaht, pwehki nan dahme kitail kohkohwong loale, ni duwen atail kak kilikilang sampah, dahme sampah mihmi loale ahnsowo. Kitail kak kilang mahwen me wiewiawi, ma kitail sohte wehwehki, e mihmi nan Paipel, e mihmi nan Pwuhk Sarawi, me kadkadehde mahwen wet me tapdarohng nan wehin Israel. Eri en kaukaunopohng atail mour, nan dahme kohkohdo mwohtail, kitail en kak poahsoan teng pohn dahme kitail pilada oh kamkamehlele. Amen. Pwe atail pwoson uhdahn pahn itiht. Hallelujah. Eri e pilipilo pahn mihmi rehtail ma kitail pahn loalloalopwoat, de kitail pahn kamahmkihla atail Koht, eh? Amen. Ih me kahrehda komwi oh ngehi nan ansou me duwehte met kitail wia nannantihn ehuong Kauno. Kitail nannantihn pil iang kalohkiwei pwehn kak sewese mahsen en lel irail kan me saikinte iang rong, pwe kitail koaros men onopada. Onopada pwehki ansou me pwokpwokdahn sapwellime kan pahn wiawi, kitail en iang samwalahre, pwe kitail en dehr iang sohpai soangen kalokolok laud me Antichrist pahn kohdo pwehn wiahiong koarusie kan me kamehlele Koht, eh? Praise the Lord. Eri, I kamehlele me mahsen wet e kaunop atail mour. Pwe kilang, ma kitail pahn kilang nan wasahn kaweid, Sises, irail, e ketilahn kamakamalahr. Duwehte re kolahr irail, ahnsowohte e mihmier nan process en ah wie kopwukopwung. Piter mihmier liki, a Sises re kihlongalahr wie kopwukopwung pwehki e kokolahn kalohpwulahr, e kokolahn kamalahr, re salehdier nan mwetuwelo, irail wahsang. Me Piter pelesangehr salengen emen irail sounpei ko, eh? Eri Piter oh emen tohnpadahk me iang Sises idawehn kohla. Eri met Piter mihmier nan kehl, oh e ese me re mihmi nan kahpwal, eh? Praise the Lord. Eri ansou me e mihmi nan kahpwal, e pilada e kamahmkihla Sises. Eri komwi oh ngehi, I kamehlele me ansou koaros me kitail kin pilada kitail en kamahmkihla soahngehu, kin mie kahrepe. Kin mie kahrepen atail kin kamahm. Okay. Kitail kak wia soahngehu me mehlel, karasepe. Ma ong atail pahpa nohno, okay, kitail ese me kitail pahn kamakam, a kitail pilada me kitail pahn lokaia likamw. Pwe kamahm iei lokaia likamw. Kitail pahn lokaia likamw pwe kitail masak kamakam. Amen. Kitail kak wiahda soangen lokaia likamw kei pwehn kak doarehkitailla. Doarehkitailla, pwe kitail dehr ale kalokapan dahme kitail konehng ale pwehki dahme kitail wiahda, eh? Praise the Lord. Kamehlele me sansal wasa, Piter e pilada kamahm pwehki I kak nda me mwein e masepwehk, pwe e mihmi nanpwungen sounpeien Rom kan. A Kauno me wie kopwukopwur pwarkio re salehdier irail wahsang. Eri I kak kamehlele me e ahnekihda saloh, e ahnekihda masepwehk. Even Kauno koasoiaiong de mahsanihong me mwohn malek a pahn kokoaroht, a pahn kamahmkihla pak siluh me e sehse ih, eh? Amen. Eri e pil manokehla, e pil manokehla me Sises mahsanihong met koko, mahsanihong met kinin mwohn ah kohkohla, ia, pwehn ale kadeik, eh? Rehn Kauno, ia, rehn Anas, Ananias. Amen. Ni ansou me irail wahla. Praise the Lord. Eri I kamehlele me pwehki masepwehk e pil kin kihong kitail, kitail en kin sohla pilada, eh? Kitail, me pwehki nda kitail kin pwolla. Amen. Kitail kin pwolla, kitail pil kin kak wiahda soangen likamw kei, eh? Ahpw kapinga Koht, kilang dahme sansal wasa. Nan atail masepwehk pwon, nan atail kin saloh pwon oh pwunod pwon, e kin mengeiong kitail, kitail en kamahm. Praise the Lord. Ahpw kalahngan en Koht ong kitail, pwe e ketikihdohr Kaun Sises, eh? Eri Kaun Sises menet me ketidohr oh pwoukin kitail ahpw pwehki ah poakohng kitail, e kihong kitailehr atail kehl, e kihong kitailehr atail eimah. Me kitail kak ahneki powehdi atail masak koaros, oh kitail kak kesihnenda kamkamehlele, kadkadehde, kadkadehde kitail nan pwoson me kitail piladahr, eh? Kilang, nan kamahm me Piter wiahu, e kamahmkihla dahme e ese. Even though e patpatohngehr wasa ansou ieu me Sises wia sapwellime ministry pohn sampah, Piter ieiang ieu lel ni imwio, kolahng imwio, Krais poardier pahn kamala, e deny. E kamahmkihla me uhdahn e sehse douluhl ihs ohl meno, eh? Komw pil kak pein tohk sapahl ahmw mour. Ma mie padahk en komour ieu me ke rong, emen ahpw idek rehmw, a ke ahpw kamahmkihla. A I soh, I sehse, I sehse douluhl pwihnen, I sehse, I sohte kin iang irail. Amen. Praise the Lord. Kilang, e kaskuhliki atail mour, eh? Kitail dehr masak aramas, kitail dehr masak kadeik en aramas, ahpw kitail masak Koht. Me Pwuhk Sarawi mahsanih, eh? Masak Koht, pwe me kak kemehla paliwar oh pil palingehn, eh? Amen. Kapinga Koht. Nan kamahmw me Piter wia nan Sohn 18:25, kamahmkihla Krais Sises, eh? A Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Madiu 16:24-25. Okay, soangen kamahmw riau me I pahn wadohng kitail wasa, eh? Keieu, kitail kamahmkihla dahme mehlel. Kapidolong atail lokaia likamw kan pwe en kak pwaindi dahme mehlel. Kitail mweidohng likamw en pwadilong oh pwaindi dahme mehlel, eh? Pwehki atail kin masak. Keriau, keriau en denial me I men ehukihong kitail soutik et, mendahte Pwuhk Sarawi kadehde nan Madiu 16:24-25, kitail en deny ourselves. Ma kitail men idawehn Krais, a kitail en, duwehte kitail en tohnmeteikihla, wasa I pahn nda tohnmeteikihla ihs kitail. Amen. Pwe kitail en kak idawehn Krais, eh? Kitail en deny ourselves, kitail, duwehte kitail pwilikihdi ihs kitail. Pwe kitail en kak papah Koht, eh? Soahng kan me pidada kitail nan mour wet, okay, Madiu 16:24-25. Pahn kohla nan Madiu, eh? Pahn wadekohng kitail nan Madiu 16. Praise the Lord. Madiu 16:24-25. 24, 25. Mahsanih. Sises eri mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, mehmen me men idawehn iehdo, en tohnmeteikihla pein ih, kapaikada lohpwu, oh idawehn iehdo. Pwe aramas emen me men doarehla ahmw mour, e pahn pwuksang. A mehmen me men tohnmeteikihla ahmw mour pwehki ngehi, e pahn diar. Praise the Lord. Kilang, e duwehte e relatedohng dahme kitail koasoakoasoia, eh, ni Piter ah kamahmkihla Krais, eh, wasa. Mehmen me pahn men doarehla ahmw mour, amen, e pahn luhsang. Hallelujah. Kitail kak men doarehla kitail, pen, ia, men pein doare atail mour. Kitail lokaia likamw da pwehki kitail en adamwahu, kitail en mwomwahu. En mie me poakpoake kitail, kitail kapwadolongehr likamw loale me kitail me pein ese me likamw. Hallelujah. Eri ansou me mehlel pahn uhd pwarada. Hallelujah. Kitail pahn uhd namenekla, eh? Praise the Lord. Eri ia dahme nan Madiu kadehdehiong kitail me kitail ahpwte wadwadeko, kitail en tohnmeteikihla ihs kitail. Amen. Dahme kitail kin sohpai, nan atail masak, nan atail suwedki, nan mehkoaros me kitail kin sohpai, kitail tohnmeteikihla ihs kitail. Amen. Atail masak pwon kitail tohnmeteikihla. Atail namenengki pwon kitail en tohnmeteikihla. Hallelujah, kitail idawehn Krais. Ansou koaros kitail en kadehde dahme mehlel. Amen. Amen, eh? Kapinga Koht. I men wadohng kin kitail wasa, eh, me pidada kamahmw. Pwehki nan soangen irairen mour me kitail kohkohlahng loale, de me kitail pil mihmi loale, I sohte wehwehki soangen irairen mour da me komw sohsohpai. Ahpw kamehlele me mahsen en Koht soutik en rahn wet, e doke kitail me mweidohng Krais atail mour. Kitail en poaden loalopwoat, kitail en poaden kapakap. Amen. Oh likih sapwellimen Koht mahsen. Kitail dehr pahn mweidohng dahme kitail kilikilang, dahme kitail rongorong. Amen. En kauwehla atail kamehlele Koht manage me kitail piladahr, me kitail mweidohngehr atail mour pwehn wia kakaun, eh? Amen, eh? Kapinga Koht. Kilang, eh, nan Episos irelaud pahieu, ma kitail pil kak kohla mwo. Episos irelaud pahieu. Madiu, Mak, Luke, Rom, Kalesia, Episos. Amen. Episos irelaud pahieu. Dahme kitail pahn kak wia pwe me mouren kamahmw en kak duwehte tokedi, de en kak apwalla, kitail en kak kairdahsang nan me mouren kamahmw. Wuk me ansou me koasokoasoia kamahmw, e kak wehwehki, e koasokoasoailih kamwe. Amen. Hallelujah. Okay, nan Episos 4:26 lel 32, eh? Mweidohng ie I pahn wadek. E mahsanih, ma kumwail pil lingeringer, kumwail dehr mweidohng amwail lingeringer en kahrehiong kumwail nan dihp, pil dehr kolokol amwail lingeringer rahn ehu pwon, kumwail dehr kihong tepel ah ansou mwahu. Amen. Aramas me kin apwohnki pirap en tokedihsang ah pirap, oh en tapiada wia ehu soangen doadoahk me e kak momourki oh kak sewesehki me semwehmwe kan. Dehr wia koasoi me pahn kamadakala emen. Kumwail doadoahngkihte mahsen mwahu, soangen mahsen me kin sewese oh kakairada dahme anahnepe mie, oh kin kamwahwihala me kin rong kumwail kan. Kumwail dehr pil kin kansensuwedihada Ngehn Sarawi, pwe Ngehn Sarawi ih kilelen Koht rehmwail, me ketin sapwellimankin kumwail kadehdepen rahn ehu me pahn kohdo, me pahn ketin kamaiauih kumwailda. 31. Kumwail kadohwaneweisang kumwail soangen mwakar koaros, soangen ineng suwed koaros, soangen lingeringer koaros, soangen men pei koaros, soangen lahlahwe koaros, soangen kailok koaros en nan kapehdomwail. A kumwail en kin kadekpene, oh loalamwahupene, oh mahkpene, duwen Koht ah ketin mahkohng kumwail rehn Krais. Amen. Kapinga Koht, hallelujah. Wasa me ke mihmi ie, lopwolopwohng Koht mahs, takiong mahs Kauno lopwolopwen kaping, eh? Pwehki sapwellime mahsen, wasaht me inenen sansal, ma kitail pahn momourki dahme mahsen en Koht kaukaweidki atail mour wasa, kitail pahn anahne kitail en pil wia kamahm. Amen. Pwehki kitail ese me dahme kitail kadehde iei me pwung oh mehlel. Kitail ese me kitail kaskasihnen nan inowen Koht, eh? Praise the Lord. Eri kalahngan en Kauno, ma kitail pahn poahsoanki me mouren limpoak, me Pwuhk Sarawi kadehde me Koht iei limpoak. Amen. Ma kitail pahn momourki mouren limpoak, momourki Kauno, poahsoane atail mour ki Krais Sises, a kitail pahn anahne kitail momourki kamahm, de kitail pahn saledeksang nan me mouren kamahm. Amen. Kitail pahn kohsang nan dake wet ong nan momourki dahme mehlel, eh? Praise the Lord. Eri, I men wadohng kitail soutikin rahn wet, eh, kitail dehr kamahmkihla dahme kitail rongehr, dahme kitail piladahr, ni atail mweidohng Krais atail mour. Dehr mweidohng soahng ehu. Amen. Kitail kaskasihnen pwehki Krais, kaidehkin pwehki atail pwukoa, de atail palien lamalam. Kitail kaskasihnen pwehki Krais. Amen. Ma mie soahng ehu me ke kilang me ke sapwungki nan pwihn ehu de nan pali ehu, tamataman me kitail kaskasihnen pwehki Krais, kitail pilada papah Koht, kaidehkin pwihn de kaidehkin aramas, eh? Nan Kolose 3:23, e mahsanih wasa me soahng koaros me kitail wia, kitail wia pwehki kitail wiewiahiong Koht. Ahpw kitail sohte wiahiong nda human master. Amen. Me atail kaun akan nin sampah. Hallelujah. Kapinga Koht, eh? Eri nan soahng koaros me kitail wiewia, tamataman me atail loalopwoat e ong Koht, atail peik e ong Koht, atail limpoak e ong Koht, atail kanengamah, atail tohnmetei, atail mahk, kitail wiewia met kan pwehki Koht mahsanih. Amen. Ma kitail men papah ih, kitail en kapaikada atail lohpwu, kitail en kalohpwuwala soahng koaros, e kilang ansou me Krais ketido ni lohpwu, pwehn kalohpwuhla pohn dohl en Kalkoda, e kapakapaika lohpwu. Lohpwu represent dipatail kan me kitail wiahda. Amen. Dihp koaros nan ansou, pil lelohng nan ansou wet. Amen. Krais pwoukilahr. Amen. E kapaikadahr, pwumpwupwki kohla. Pwumpwupwki kohdahla oh pil pein poasoada pohn lohpwu. Kasalehiong kitail me dihp kan mahkalahr. Amen. Me sohte soangen dihp ehu me e sohte kak mahkohng. Praise the Lord, e mahkohng soangen dihp koaros. Wasa kat kadehdehiong kitail, kitail en kapaikada atail lohpwu oh idawehn laie. Amen. Kitail pwilikihdi soahng koaros me kitail kin wie momourki, me kitail ese me kaidehn kupwuren Koht, tohnmeteikihla, pasurohng ni atail lohpwu oh kitail idawehnla Krais, eh. Kapinga Koht, kitail pahn iang Krais ni lokolok, kitail pahn iang Krais ni ah pahn pwoula oh seridi. Amen. Oh pil iasada kasalapa, kitail pahn alehda Krais kihong nan atail mour. Amen. Kitail pil pahn iang sarepedi, kitail pahn papdaisla, kaduwedihla, oh pwurkihda, iaskihda mour kapw, eh. Ih kasalepen atail peikiong sapwellimen Koht mahsen me sansal ni mwekid. E sohte mihmi ni atail koasoi, ahpw kitail kasalehda ni atail mwekid, eh. Ansou me Koht mahsanih me poakohng sampah, e kasalehiong kitail ni mwekid. Ni ah kadarodo Kaun Sises pwehn pwoula, e wiawi. Kaun Sises ketidohr oh pwoula. Kilang, Piter pil men rebuke, e men kopwung doadoahk en pwoula, eh. Pwehki e mahsanih me e sohte kak wiawi, e koasoia me e sohte kak wiawi. Ahpw Sises e lipwoare, nda, pwurala mwuri, kowe Sehdan. Pwehki e ese kahrepen ah ketido. Komwi oh ngehi pwehn pwoukin kitaila, pwehki ah poakohng kitail, kitail en kak pwurala rehn Pahpa Koht, eh. Eri kalahngan en Koht, soutik en rahn wet, ma kitail pahn men papah Kauno, kitail uhdahn pahn kapaikada atail lohpwu, kitail uhdahn pahn tohnmeteikihla ihs kitail, mweidala ihs kitail, pwe kitail en papah ih. Amen. Kitail pahn kihong atail mour, kitail kihong ih ni unsek. Aleluia. Kaidehn kitail pahn mweidohng ih en ketidohng atail mohngiong, a kitail kakaunseli pein nsenatail kan. Kitail men wia atail mehkot, kitail wia sohte lemmwiki Ngehn en Koht me kitail kasamwolong rehtail. Kitail pahn men koasoiahte ehu soahng, kitail koasoiahte ehu. Ke men kangte ehu soahng, ke pil men kang, ke men kilang, ke men rong, mehkoaros, ke still control. Ahpw ansou me kitail mweidohng Krais, kitail mweidohng ih ni unsek. Rom 12:1. Amen. Paul me wia pekipek ngidingid wet ong mehn Rom kan, souleng en Rom kan, pil ong kitail rahn wet, kitail en mweidala paliwaratail kan en wiahla mehn meirong me momour oh sarawi. Amen. Me pahn kaperenda kupwuren Koht. Eri kilang mahsen en Koht ong kitail soutik en rahnwet, atail oaralapo en nda deny. Denial. Kitail dehr deny atail Kaun Sises. Ahpw me kitail deny dahme nsenatail, dahme atail kaperen kan, pwe kitail en papah Koht. Riei, kompoakepahi, ahi peneinei, nei seri, sohte lipilipil ihs komwi me rongorong soutik en rahnwet, Koht poakohng komwi. Kilang, mahk en Koht e inenen lap pohn atail mour. Limpoak en Koht e doke koaros, sapwellime kan koaros. Amen. A pilipilo mihmi rehmwi oh rehi. Sarawi mahsanih me, ekei te me kasamwo, ekei te me pwosonlahr, irail kasamwolong Krais nan arail mour, e inenen kadehde mwahu me irail me ketikihong pwung en wiahla sapwellimen Koht. Nan Paipel, nan Pwuhk Sarawi e dehdehng kitail me ni ansou me Ngehn en Koht ketidihong kitail, e pil wia kilelepe ieu me iei ih me sili kitail, me kasalehiong kitail me kitail kilelkidier me kitail wia sapwellimen Koht, eh? We are sealed by the Holy Spirit that we are the children of God. Amen. Kilang, ke pahn medewe atail stamp en FSM kin mi pohn atail passport kan, pwehn kadehde me kitail kohsang FSM. Amen. Ih karasepe me pahn sansal. Re kin stamp ih pwehn kadehde me kitail mehn FSM, kitail mehn Micronesia. Koht, iei kilelen Koht rehtail me kitail wia sapwellimen Koht, iei Ngehn Sarawi. Amen. E kadehdehiong imwintihti ni ah kilangdo, kilang, kitail kilelen Ngehn Sarawi, a ese me kitail kilelkidier Ngehn en Koht. Kitail sapwellimen Koht. Koarusie kitail created in his own image and in his own likeness. Ahpw kitail en wiahla serien Koht, pilipilo mihmi rehmwi oh rehi. Amen. Mahk en dihp koaros mie, Krais pwoulahr. Ahpw ken kak ale mahk pahn dipomw, ien kak ale mahk pahn dipei, I anahne Krais Sises en wia ei Kauno, ei Sounkomour. Sansal nan Sohn 14:6. Amen. Sises pein mahsanih, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Ni ansou me Tomas idek rehn Sises, Sises mahsanihong irail, kumwail ieiang ie, rohser, ie, wasa pahn kohla ie. Tomas pein idek rehn Sises, soh, maing, se sohte wehwehki ke pahn kohla ie, mwomwen aht pahn kohla wasao. Tomas pil iang Sises, amen. Sises sapeng oh padahkihong irail, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Pil duwehte, ma kitail kak ale mahk pahn dipatail kan, kitail kak iang sohsohki wehin Koht, kitail kak iang kilelki Ngehnen Koht, Ngehn Sarawi, kitail anahne Kaun Sises en wia atail Kauno, atail Sounkomour. Kilang, kitail kak sarawi, kitail kak meirong, kitail kak wadawad, kitail kak kapakap. Aleluia. Ahpw ma sohte Ngehnen Koht rehtail, amen, mepwukat koaros e wia soahng me, soahng mwahl. Amen. Praise the Lord. Sansal nan wasahn wadawad me Ngehnen Koht me wia atail seal, me kitail wia sapwellimen Koht. Amen. Na song madawa, ma kowe pahpa, nohno, kaunen imweo. Amen. Ma mie soahng ehu me noumw seri kan pahn kohdo letelet, ke kilang me noumw seri mwo, ke kapidolong. A ma aramas en liki men me kohdo letelet, ke sohte kak mweidohng en pwadilong. Amen. Aleluia. Kamehlele me sansal. Iei kitail pil duwen nan wehin Koht. Kitail wadawadek me kitail dehr kansensuwedihala Ngehn Sarawi pwe ih me wia kadehdepe me kitail wiahla sapwellimen Koht, eh? Praise the Lord. Eri soutik en rahnwet, I sohte pil pahn mweidohng ansou mwahu wet en daulih kitail, pwe ni omw iang ketida oh iang wie rongorong, Koht poakohng komwi. Menlau komw kin share live kan, sohte lipilipil nein ihs live me ke pil doadoahk iang rong, share, share pwe mahseno en kak wie pepeus kohwei, en kak lel nan mour kan me anahne rong mahsen wet, eh? A soutik en rahnwet, I men kitail en kapakap. I men kitail en kapakap. Kapakap en ken mweidohng Krais omw mour. Kilang, mweidohng Krais omw mour kaidehkin ke iangala ehu mwomwohdiso tohrohr. Kaidehkin ke iangala ehu pali tohrohr. Amen. Ahpw ke mweidohng Krais omw mour pwe ke iang towehla peneineien Koht. Kitail kak wiewia soahng kan me tanda me doadoahk en Kauno me ndaiong kitail kak iang wie pidpidek seli, rongorong mwahu seli. Amen. Kadkadehde seli rongamwahu. Ahpw ma sohte Ngehnen Koht rehtail, kitail sohte mweidohng Krais atail mour, soahng pwukat pwon e sohte wiahda mehkot. Hallelujah. Praise the Lord, eh? Praise the Lord. Ke kak iang wia seli doadoahk ehu, doadoahk en peneineio, ahpw ke sohte iang wia tohn peneineio. Amen. Me mour en nan sampah met, eh? Ke kak iang wia pwaisin peneineio, re kapwukoahkin uhk, ahpw ke sohte iang wia uhdahn tohn peneineio, eh? Ansou me sohso kan pahn nehne, ke kak sohte iang alehdi pwe ke sohte iang kisehn peneineio, eh? Praise the Lord. Kamehlele me sansal. Eri ahpw kitail doula kitail kapakap. I pahn wia kapakap wet, kapakap en komwi en mweidohng Krais omw mour. Mweidohng Krais omw mour, komw wie kaukaudok wasa me ke wie kaukaudok ie, ma komw Pwuroahs, de ma komw pil Kahdilek, de pil sohte pil men iang mwomwohdiso, komw kaukaudok wasa komw kaukaudok ie, ahpw komw wia ese me Ngehnen Koht ketiket rehmwi. Komw pahn sohsohki wehin Koht, kapatahiong wiewia kan me komw wiewia ong nan doadoahk en Kauno, ehute pahn kaperen oh idipek. Amen. Pwehki Ngehnen Koht me ketiket loalomw, komw pahn pil kak pein mwahngiada duwen wekidekla oh keirda. Amen. Duhpengki me komw pahn sapwellimaniki. Pwehki Ngehnen Koht, ih me kin kainangihdo kitail en kak kohdo pahn kupwuren Koht, eh? Amen. Ekei pak ke kak pwangahki, ahpw e wia pwukoa ieu, ke pwukoa ieu me ong uhk, ke kak wiahte pwehn pweidahte eri, ahpw ke sohte kak tapaniki uhdahn dahme ke pahn kohwong pousa. Amen. Praise the Lord. Kalahngan en Koht. Eri kitail kapakap. Menlau, a na sang wiahki pein ahmw, e sang nan ahmw mohngiong, me uhdahn ke men mweidohng Krais omw mour, eh? Maing Koht, kalahngan en komwi, soutik en rahnwet. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi limpoak pohn ahi mour. Kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen me doke ahi mour. Soutik en rahnwet I kadehde me ei I wia aramas dipan, sangete rahn me I ipwidi kakairada leledohr soutik wet. Kalahngan kihong komwi omw ketin poakohng ie. Kalahngan kihong komwi omw ketin ketikihdo Kaun Sises sapwellimomwi Iehros pwehn pwoukihla dipei kan. Kaun Sises, soutik en rahnwet I ritingadahng komwi ahi mour. I ritingadahng komwi ahi mohngiong, oh I koasoamwei komwi komw ketilong loalei, komw kousoanla rehi, kaunda ahi mour, wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang met kohla. Komw ketin doadoahngki ahi mour, kasukuhlih ahi mour ong nan soahng koaros me wia kupwuromwi. I men kakairada rehmwi sang met kohla. Kalahngan en komwi, Kaun Sises. Amen. Amen. Praise the Lord, eh? Kapinga Koht, lopwolopwohng Koht, lopwolopwohng Koht, ma komwi emen soutik en rahnwet me mweidohng Krais omw mour, iei keieun kahk met ong towehla peneineien Koht. Amen. Kitail en kak kakairada nan atail ehuong Koht. Rom 10:17 kadehdehiong kitail me atail pwoson pahn kairada sang ni atail pahn rongorong padahk kan me duwen Krais, me duwen Kaun Sises. Eri komwi en kak kairada nan pwoson, komw kamehlele, komw pahn tepda anahne wia kapakap, wia wadawad, patohng Bible study kan, komw pil kak message de pil call ihs me komw men ehuong, pwe kumwail en kak, pai audaudpene, encouraging one another, kaskasukuhlih emenemen, pwe kitail koaros anahne kairada. Amen. Nan dake en kakairada en esehla Koht, momouriong Koht. Amen. Peikiong Koht. Aleluia. Ke dehr pasou kautihla pwehki omw mweidohng Krais omw mour soutik en rahnwet, ahpw pehker lap wet ong nan doadoahk en Kauno, komw koasoamwo pohn omw mour soutik en rahnwet. Pwehki omw wiangehr wialahr serien Koht, peneineien Koht, komw iangehr towehla peneineien Koht, koakoahlin koaros me doke peneineien Koht pil ong komwi soutik en rahnwet. Aleluia. Nan Madiu 28:19-20, komw pil kak ketiwei wadek, ahpw I pahn wadek pwehki ansou mwahu me kitail mihmi pohn live. Amen. Madiu 28. Madiu 28. Okay. I pahn wadek 18 kohdi, eh? Sises eri ketin keiong mparail oh mahsanih: Manaman koaros en nanleng oh sampah mweimweiong ieier. Kumwail eri kohwei wasa koaros oh padahkihong tohn wehi kan koaros pwe ren wiahla nei tohnpadahk. Papidaisihirailla ni mwaren Sahm oh Sapwellime oh Ngehn Sarawi, oh koakoahlingkihong irail ren peikiong mehkoaros me I koasoanehdiong kumwail. Eri kumwail en ese pwe I pahn ieiang kumwail ansou koaros lel ni imwin kawa. Amen. Kapinga Koht, eh? Eri koakoahlik wet e pil ong komwi soutik en rahnwet, pwehki komwi iangehr towehla peneineien Koht. Amen. Koakoahlik en kitail en kohwei, koalohngki mahsen en Koht, kupwuren Koht, padahngkihwei, wiahda tohndoadoahk, me tohto en pil iang esehla, me tohto en pil iang kamehlelehla. Amen. Me tohto en pil iang wahwei, wiahla tohnpadahk oh pil padahkihong pil me tohto, pwe doadoahk wet en kak kohkohla mwowe. Amen. Stamach e pahn padahngki mahsen en Koht, wiahda tohnpadahk, papdaisihirailla ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah oh Koht Ngehn Sarawi. Kilang, doadoahk pwukat e sarawi. E mih nan mahsen en Koht. Me tohto I kamehlele me re kin questionki dahme baptize wiewiawihki. Amen. Uhwong pwehki dah sawehwe. Pwuhk Sarawi mahsanih me ih atail pwukoa. Aleluia. Atail kohwei, padahngki oh pil baptize irailla. Praise the Lord. Baptize wet kaidehkin ken iangala pelien lamalam. Ahpw wia mahsen en Koht. Koakoahlik ehu. Kilel mwekid me kadehdehiong kitail me kitail iasihkihda mour kapw. Atail mour en mering, atail mour mering, mour en dihp kan seridier ansou me kitail baptize. Kitail iasada, kitail pwourkihda sang nan pihl mour kapw. Kitail wahwei doadoahk en Koht. Pehker kapw me ong kitail koaros me wialahr peneineien Koht, eh? Amen. Eri kalahngan en Koht, iei mahsen en Koht ong kitail soutik en rahnwet. Kalahngankihong Koht pwehki sapwellimomwi limpoak ong Koht. Amen. Omw ketin tohnmeteikihla. Me kitail ehukpene soutik en rahnwet. Deny yourself. Tohnmeteikihla omwi ansou. Amen. Mie atail mehkot me ke kak wia nan time wet, ahpw iet ke pilada me ke pahn wie mwomwohd oh iang wie rongorong mahsen en Koht, eh? That is denying yourself. Pwuhk Sarawi mahsanih wasahn kaweid me kitail rongorong nan Episos 4:26 lel 32. We deny ourselves. Amen. Praise the Lord, eh? Eri kalahngan en Koht, kitail pahn kapakap oh kairala atail pahn soutik en rahnwet, eh? Siohwa Koht, kalahngan en komwi. Kapinga mehlel mwaromwi, oh Maing Koht, pwehki duwen sapwellimomwi limpoak. Kalahngan en komwi, Maing Ngehn Sarawi, pwehki sapwellimomwi mahsen de doadoahk ong kiht soutik wet. Ni omw ketin kaukawehwe mahsen pwukat nan ehuehu mour, nan ehuehu mohngiong. Maing, mahsen pwukat me sohte pahn kohwei oh pwurodo kahiep, ahpw pahn kapwaiada kupwuromwi. Me nan Aiseia 55:11 kadehdehiong kiht. Kalahngankihong komwi koaros me peik, pilada peik oh respond ong sapwellimomwi mahsen soutik en rahnwet. Kapaiada kiht koaros, Maing Koht. Ni aht pil pahn pwurpeseng sang nan wasa kiset, Maing Koht, perepen komwi, silasilen komwi, popohlen komwi, oh God, en ketin ieiang kiht koaros, Maing Sahm. Kalahngan en komwi, Lord, se tamante irail kan koaros, oh God, me pil kolkolohk seli nan wehin Pohnpei. Maing Koht, kalahngan, kalahngankihong komwi arail mour, Maing Sahm. Pil kapakapkihla mehlel irail kan koaros me pil pahn kohwei, pil pahn peidi mwuhr, oh God. Hallelujah, Lord Jesus. Maing Koht, komw pil ketin doadoahngki arail mour, oh God, ong ni kalinganpen mwaromwi, oh Father. Yes, Jesus. Your kingdom, oh God. Maing Koht, kalahngan en pweida nan sampah wet, oh Lord. Tamante pil irail kan koaros, oh God, me pil kolkolohk, Lord, nan sapwellime kan koaros, oh Maing Sahm. Nan sampah wet, Maing Koht, oh God, se kapakapkihla doadoahk en reach out, oh God, that great commission, oh Lord, me se pil rongorongpene nan Madiu 28:19, 20. Maing Siohwa Koht, kalahngankihong komwi, oh God, koaros kan, oh Lord, me pwilikihdi arail ansou, pwilikihdi arail peneinei, pwilikihdi arail pai, oh God, pwe ren wahwei oh kadehdehwei sapwellimomwi limpoak. Oh Maing Koht, ong irail kan, oh God, me saikinte kohdo rehmwi. Father, we give you praise and we thank you, Lord. Irail kan koaros, oh God, me pil kin kihda seed, oh Lord, weren tuhke, oh God, pwehn pil idanawei doadoahk wet, oh Maing Sahm. Ni mwohni, oh Lord, Maing Koht. Maing Sahm, bless them, oh God. Arail wasahn doadoahk kan, oh God. Maing Siohwa Koht, oh God, silahrdi, oh Maing Sahm. Yes, oh Father, more open door, oh God, en ritida ni mwaren Sises. Maing Koht, se pil kapakapkihla, Maing Koht, koaros kan me pil kin wie kapakap pohn Zoom, oh God, 24/7, live sharing koaros, oh God, mahsen me wie kapwukapwulipwil. Maing Koht, kalahngankihong komwi, oh God. Manaman en sapwellimomwi mahsen, oh Lord, me pahn lel wasa rir nan mour koaros, me pahn kapwungala me se pein koaros, oh God. Yes, oh Lord Jesus, kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi me pahn pil pesurpeseng. Maing Koht, kalahngan, oh God, sawehwe koaros, oh God. Your word is like hammer, oh Lord, Maing Sahm. Kalahngan en komwi, Kaun Sises. We give you praise, oh God, Ngehn Sarawi. Kalahngan en komwi, soahng koaros me wiewiawi, me pweipweida, me lingan, oh God. Doadoahk en manaman akan, oh Lord. Kalahngankihong komwi, Ngehn Sarawi. Iei komwi me kin kapwaiada mepwukat koaros. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Maing Koht, sang ki ansou mwahu pil kapakapkihla mour koaros, oh God, me pil iang wie rongorong, me pil pahn rong mwuhr, oh Maing Koht, oh God, I pray, oh God. Yes, Lord, the message, oh Maing Sahm, en pil patohdohng nan pwehl mwahu nan arail mour, oh Maing Koht, nan arail mohngiong, oh God. Maing Siohwa Koht, se kapakapkihla mour ehu, oh Lord, Maing Koht, me pil soumwahu, ni mwaren Sises, se kaus oh se iradi doadoahk en imwintihti, oh Maing Sahm, me kin wahdo, oh God, wahdo soumwahu in Jesus' name. Se kauwehla mwomwen soumwahu en kariahla in the name of Jesus. Se kadehde me sohte ahmw pwung oh sohte ahmw manaman. Hallelujah, oh God, ni mwaren Sises, kalahngan en komwi. I pray over, oh God, peneinei kan koaros, oh Lord. Maing Koht, oh God, pahpa, nohno, seri kan, oh God, pwopwoud kan koaros, oh Lord, Maing Sahm, hallelujah, oh God. Ma pil mie sohte dok pahn aio, ma pil wia mie insensuwed, oh God. Lord Jesus, you know everything, oh God. Maing Koht, se kapakapki popohl, oh Maing Koht, kalahngan nan arail mour, oh God. Thank you, Jesus. Dahme tepel songosong en kauwehla, oh Maing Koht, oh God, se iradi ni manaman en mwaren Kaun Sises. Hallelujah, oh Lord. Thank you, Jesus. Kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi, oh God, se kadehdehiong mour popohl oh pweida oh saledekla, Maing Koht. Se kadehde mahk oh limpoak, oh God. Se kadehde kanengamah. Hallelujah, Lord Jesus, nan mour koaros, Maing Sahm. Maing Koht, nan soahng koaros me se wia, oh God. Hallelujah. Jesus, komwi kelehpw en be glorified. Hallelujah, Lord. Kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi. Se pilada peik, Maing Koht. Se pilada loalopwoat, oh God, oh se soik kanengamah. Se soik, Maing Koht, not kanengamah, Lord. Se soik denial, oh Father. Hallelujah, Lord. Ahpw se ale kanengamah, Maing Koht, ni mwaren Sises. Kamahm se kaus. Hallelujah. Maing Koht, me kin ritingada wenihmw en likamw, oh God. Ahpw dahme kamahm me se ale, oh God, me se pahn tohnmetehkihla ihs kiht, oh God. Deny ourselves, oh Lord. Maing Koht, kalahngan en komwi. Yes, Father God, we will not deny you, Lord Jesus, but we will deny ourselves, oh God, in order, oh God, sen idawehn komwi, sen mouriong komwi. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kapaiada kiht koaros once again, oh Father, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kitail koaros pahn koasoia, amen. Amen, amen, amen. Kalahngan en Koht, lopwolopwohng Koht. Amen. Popohl en Kauno Koht en ketin ieiang kitail koaros, eh? Kitail ahpw pil pwurehng tuhpene. Amen. Ma komw ketiket Pohnpei, I pil men lukehkiong komwi Bible study kan me wiewiawi. Hallelujah. Ansou atail tangoh mahsen en Koht kan me wie kapwkapwilipwil, nan ansou mwahu me duwehte met kan, eh? Kasukuhl en Pwuhk Sarawi kan me wiewiawi, kapakapin wehin Pohnpei. Amen. Ma komw pil ketiket sili nan mainland, hallelujah, komw pil kak reach out. Reach out ong pil tohndoadoahk kan en nan peren kaunopada. Amen. Hallelujah. De pil nan wasa kan me ke wasa me kumwa kak connected ong nan, ong Kauno en kak wie kakairada, atail pwoson anahne kairada, eh. Please connect to somebody, connect to someone me pahn kak sewese komwi, pwe komwi en kakairada nan mour kapw me komw pilada soutikin rahnwet, eh. Mweidohng Krais omwi mour. Ma komw pil mweidohngehr, komw pil wie papahte Kauno loalopwoat. Be faithful. Amen. Kitail loalloalopwoat lel ni imwi, eh, de papwangada. Amen. Hallelujah. Me kahrehda kitail kin anahne kitail en kin get together. Nan Ipru 10:25, wasa kadehdehiong kitail, kitail dehr tokedihsang atail tiahk en pokon pene kan, pwe kitail en kin kangkakehlaka emenemen, eh, pwe kitail ese me rahn en Kauno karanihdo. Hallelujah. Eri kalahngan en Koht, kalahngan en Koht, kalahngan oh kaselehlie maingko.